की जय. ज्वालामुखी जगदंबा देवी की जय. सुंदर अशी प्रकारेती कार्यक्रम चालू छ. वा. जो जो आपणाशी ठावे तो तो इतराशी सांगावे. शाबास रा. शहाणे करुनी सोडावी सकळ जन. हाव. धन्य जरोधन. हा. ई याडी बापेर आवडी मोठ सेवा घडी. वा, वा. साधू संत के, ऐसे भाग्य लाभे कुणाला, ज्याचे संचित आहे त्याला. वा, वा, वा. खूप खूप काही बेटा छ, कोण सर्व्हिसन छ. वा. पण जरा संचितेमाई लागच. हा, उवात घडच भी नाही. वा, वा, वा. केनी घडच काई? घडेनी ना. हवाल संदीप महाराज को कभा सूर्य लागो, ये बजरंग बली सूर्यन भेटेन जारो तो. वा, वा. खर बात. गोव्य. पण ई याडी बापेर ध्यान चावस. शाबास. कार्तिकेन आणि गणपतीन बी उच काम दे मेले ते. वा, वा, वा. जे पृथ्वीन पेलो वेढो मारताणीन आय. हाव. वोन. वा, वा, वा. काई बाबा? हा, वाक्य. पेलो मान मळी 1 लाख. हाव नी. जे पृथ्वीन वेढो मारताणीन आय वोन पेलो मान मळीय. मळीय, मळीय. अन काई किदो कार्तिक? काई किदो? वेढेन चलोगो. वेढो मारेन चलोगो पृथ्वीन. हा. अन गणपती नानक्या रेन काई किदो? ओतच. ओतच याडी बापेर. पगेमा. चारीवडीती प्रदक्षिणा नाकदिनो. हा, वा, वा. कपेली गावडीन जाताणीन प्रदक्षिणा नाकदिनो. नाकदिनो होते. आणि नाकताणीन जकोण याडी बापेर गोदेन बेसगो. बेसगो, बेसगो. हा? हाव नी. आवडीनं भावे हरिनाम घेसी. हा, वा रे. तुझी सर्व चिंता त्याशी आहे. आहे. नको खेद करू कोणत्या गोष्टीचा. वा, वा, वा. पती लक्ष्मीचा जाणत असे. शाबास. बस वो संगत लागे असे संत लोकूर. हा, वो संत वेन चलेगे. आणि वो संतेर संगत लागे करतानी ये जकोण काई को. वा, वा, वा. आवडा मोठो कार्य घडरो. घडा आहे. करतानी वरेसारू. हाव. सुंदर अशी प्रकारेती भगवान. वा, वा, वा. सेवाभाया, याडी मर्यामा. हाव. येंदून आजी सद्बुद्धी द. द, द. आजी जकोण काई को आंगा आचे विचार द. हाव. अतरा केत हो लगेच कार्यक्रमेन सुरुवात. वा. जगद्गुरु सेवालाल महाराज की जय. मन क्या जलमा रे नारीचा मोलेरो तोलेरो ए जीवाडा थोडा दालेरो रे. ए मन क्या जलमा रे, बारीचा मोलेरो, तोलेरो, ए जीवाडा थोडा दालेरो रे. आहा, मनक्या जलम रे. हा, भारी छ. मोलेरो. तोलेरो. जीवडा. अन मोलेरो. थोडा दनेरो. वा, वा, वा. ई नट करताणीन मळो छ. हा, ईन आचो वगाल. आणि ये जीवडान आचो जर वगातो जर वीस. हा, वा, वा. तो? हाव, आचो जी विहारा. तो कोई वातेर कमी पडेवाळी छेई. शाबास. भारी वेला ती रे. घडायो मना क्या ना. बोला, बोला. ए घणे दन लागे रे. तो न मन क्या बाळा है ना. बोला, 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 बोला. ए मेलो बेपारा करे ले राम मन क्या जल मारे. बोलेरो, तोलेरो, ए जीवाडा थोडा दालेरो रे. ए भारी वेला ती रे. घडायो मना क्या ना. ए घळे दन लागे रे. ए मारे भाई वा. तो न मन क्या बाळा है ना. बोला, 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 बोला. ए मेलो बेपारा करे ले राम मन क्या जल मारे. बारी जया बोलेरो, तोलेरो, ए जीवाडा थोडा दादेरो रे. आहो, भारी वेलाती रे. वा, वा, वा. घडायो मनक्यान. हा, बरं. घणे दन लागे रे. शाबास. तोन मनक्या बणायेन. बणायेन. मेलो बेपार. वा, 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 वा. करे नहीं राम. हा. येनून कळगो जीवन. अरे वा. संत लोकून जीवन कळो, जीवन. शाबास, शाबास. हा? हा, तो जीव कोसल्याच्या परी आत गुंडाळितो हरी. वा, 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 वा. आपले हाती घर केले. शाबास. दार कोंडुनी घेतले. वा, वा. मार्ग नाही निघावया. हाव. आत गुंडाळितो माया. शाबास. प्रपंच काही साधारण छेनी. छेनी, भेनो. छेनी, छेनी. तोन बालबच्चा कतरा छ? दी. घरेर कतरा छ अन बारेर कतरा छ? या असो कडापो का लगा दिची रे मारला तू. बालबच्चा कतरा छ केरोछू? दी. घरेर कतरा छ अन बारेर? कनी. कनी? तू थांब. कतरा छ? दी. छोरा छ, छोरी छेई. हा, हा, नो कोनी बस. हा, पचा आदरा. छोरी छेई? हा. छोरी छेई? छेचा. का छेई? छेचा का एंट्री पिन मर जावा का यहाँ पर? अरे जेन छोरी कच, छोरी. हाव. मुलापेक्षा मुलगी बरी, प्रकाश देते दोन्ही घरी. दोन्ही घरी. म्हणजे बेटी लागच नी. लागच वो. आज बेटी छ करताणीन सारी जग छ. छ, छ. बस, तू का, तोन का छोरी कोनी हुई तोन? अरे, हुई कोनी, वोन नसीब लागच. कतरा बालबच्चा हुए? दी. दीये माई काई नसीब कळगो? हो, वो जर जन मालम, तार तू कडापो कच पर काढू. अरे, पण तू मरे पर आप छोरी चाये नी तोन? हो, देखिया वेला वेतो, 1 लिटर पिलेन सो जाया, वोर इलाज छेनी आप. भाई, केर लेलेनी एकांदी? लेलदे हम गोद. हा? लेलदो. काई लेलदो? लेलदो, तू काई मापर भजन लायेची काई आप? अरे, छोरी चावच एकांदी, बाप जर कमी जादा जर वेगो तो रोती आये ना. हा, देखिया, देखिया आंगेर संगेर. हा? आंगेर आंग देखिया. भेन, तोन याडी छ? हा, छेच. बाप? बाप बी छ आप. का छी? मरगो. कूं काई? जलम जलम भेगोरो मरगो. अन कूं काई मरगो? बीमारी वेगी, मग चिता पण मार नाको. अरे, हानू कोनी करत ना? हानू काई विचारणू छ क तारो कूं मरगो, काई वेगो? अब आवडा मोटो कार्यक्रम कररे छी याडी बापेरो. हा. बस, वोर सारू विचाररो छू, बाप छ काई करन. हा, छेच. छेच? हा, पाचवी पाय कोनी? हा? पाचवी पाय तो नी, जना काई भोकणो वेगो तो तू. ए, करन वोर सारू ये जीवनेरो विचार करणू लागच. ये ना, भजन मापर आयेच काई तारो? मार लार कडापो मत लगा तू. अरे, काई बघ तू हानू का कररो छी? हा. करन वोर सारू ई जीवन जको काई क्षणभंगुर छ. हा, भंगुर छ. कना चलो जाय. मालम वेनी रा. पत्तो लागेनी. हा, तू का कोनी गो फटको थो नी, हमार लार कडापो का लागनी बार. मिठो बोल बोलन चलेगे, सेवा भाया चलोगो. हा, रामराव बापू चलोगो. जेता भाया चलोगो. हा, बामणलाल बापू चलोगो. नाईक साहेब चलोगो. हा, तू कना जावची? ए. हा, जल्दी जो, हामने मोकळो कर, आता कडापे मत घाल. करन. वंदुर भजन कोनी को न मार लार का कडापो लागच र कनाई तमारो. हनू कोनी केरो? हा. चावच मनक्या, तारसरीक मनक्या जर रो नी. हा, कना? तो देखते बरोबर सारी पब्लिक जको काई को जना केन लागी, वश्या आवगो, वश्या आवगो. काई छेनी, काई वश्या, काई छेनी, आत भजन चालेद तू. अरे, वश्या भेनोई. हा, एक तो वश्या क, ना तो भेनोई क. तर आडमुड छू. हा, कसे आडमुड छ? अब हमारो मंडळच घरेर छ, हम दोई भाई छा. हा. ये हमार भेनोई छ. हा, छे म भेनोई बिनोई केरी. ई भेनोईर नानक्या भाई छ. हा. ई भेनोईर नानक्या भाई छ. पण जोई छ. हा, चालेद भजन. अतरा आचो मनक्या छी बडा, तार सारू मार जीवन छ. हा, काई छेनी, 100 रुपया शिल्लक देऊन जीव कदे देवाळो छो. टोपी देना. हा, काई नाही हामने. एक दन तोन हेलिकॉप्टरेम जना फेरीयूं म. आंगाडी सायकल लेल, पच हेलिकॉप्टर विचार दे. सायकल कोनी, घडी लांबो लांबो चश्मा लेन चली आरो, पच काई छ? मन क्या जन्म रे, तारी जा मोले रो, तोले रो, हे जीवड़ा। दले रोरे। ए एक एक श्वास रे। यम भरो याना मुला। ए चलो गो श्वास रे। कार गाडी वेगी फेला। ए वेगो जीवन रो खेलेरा। श्वास रे, एम भरो अनमोल। वा, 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 वा. चलोगो श्वास रे. शाबास. तार गाडी वेगी फेल. हा. वेगो जीवनेरो खेळे राम. खेळे राम. पच ऊ मनक्यार खेळ वेजावच. वेजाव, वेजाव. लाख रुपया, कोटी रुपयाती श्वास जादा, श्वास. हाव नी. सोगो तरी चालच. वा, वा, वा. जागो तरी चालच. चालच. फरो तरी चालच. हाव. जेन श्वास कच. वा, वा. श्वासेन नाम काई छ, मालम छ तोन? छ. काई छ? छ वार की. श्वासेन नाम काई छ? येन संतेर बोली छ इडा आणि पिंगळा. हा. सोगे तरी चालच, जागे तरी चालच, हा, केनी बोले तरी चालच. चालच, चालच. ए, ई श्वास मळेवाळो छेनी रा. छेनी, छेनी. हा, वा, वा. करन वोरे सारू. हाव. केगो तुकाराम. ए करो या विसरो मोला। बोला। ए ना मेरे बिना रे। ए माता रे सो बोला। बोला, बोला। ए, ए चली जाया जीवन री वेळे राम मन क्या जनमारे।बाली जया, बोले रो, बोले रो, ए जीवना, बोलो, दरे रो रे। आहो, ऐसे संत सांगूनी गेले, हाव, ऐसा कलियुग येईल बा. वा, वा. विनाश होईल या धर्माचा. शाबास. मानव माणूस खाईल बा. येर सारू. हा, वा. ये वात कळे सारू काई करणू लागच? वा, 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 आचे काम करो र. आचे काम कोनी. आचे वागन जाव. आचे वागन कोनी. अब पच मन बोलेनच कसेन लगाडो, ता तूच बोलनी. ये अशी वात कळे सारू वाया करणू लागच. हा. काई? वाया करणू लागच. हा? वाया करणू लागच. ये लोक वाया करलिदे. हा. ये लोक वाया करलिदे. वाया करलिदे ये लोक. हा. तार वाया वेगो? वेगो. हा? वेगो, एक मळा कू छू म, घडी घडी कोनी. केती हो? भूतडीती. अरे वाया केती वेगो? छोरी तीज वाया केती वियो। वाया वेगो केती न गुटका ले रो। फेरा गिरा फिरो? हा, फरलिदो। हा? हा। मार बाई आंग रन तू लार र, तू कांई कररो तो? फेरा फररो तो। तू कांई फररो तो? हानू नाचतो। अरे कांईतरी मार बाई गीत बोलरी ती लार लार। हा। आणि के चले रे बमले रो लडेका। तू कांई कररो तो? फेरा फररो तो। हा? फेरा फररो तो। फेरा फररो तो। हा, बेन जायद। हा। तू फेरा फरलिदो, घर लियायो। हा। घर लायेर नंतर जकोण कांई केन पाणी मांगो? पाणी मांगोच कोनी, मारम लेलेन पिलदो। केनी सतायो कोनी, हा। अरे कांईतरी कोईस नी, पिंट्या रेडी, पिंटी रेडी करन। वत कत पिंट्या आवगो? लगेच वाया करन पिंट्या। मरोनी फटको रे, किडा पड पड करियो, आतरा जिन करी सतायो तो। बेन आब कांई केन मांगेची? मांगूच नी बा पाणी, मारम लेलूचू न पिलूचू म। अबई बी? अबई बी। इसारो? हा, इसारो फिसारो कांई छ, से मारकडा पो मन इसारो दे। ई संसारे माई जकोण कांई कोई छ, येर सारू सद्गुरुवाचूनी सापडेना सोय, धरावे ते पाय। आधी, आधी। आधी, आधी। हा। पछ ऊ आंगड्या पग पकडो लागस। हा, पकड लिदो म पग। कना? आजेती आवाळो छ। का? हा। का आयेस नी? आवूनी म। ठीक छ, आजेती तार हसाब ही कॅन्सल। हा, हसाब कसेन कॅन्सल, वाटे लगेन लेलूचू म। आतरा वेळा चालू छ। ये बंगला री देख रचना, मुरली वालो कदाए। हाय बंगला री देख रचना, मुरली वालोकदाए। ए, बंगला री देख रचना, मुरली वालो कदाए। वाह, वाह।ए, बंगला री देख रचना, मुरली वालो कदाए। आहो। ए बंगला री देख रचना। ए मुरली वालो खाना रे। ए बंगला री देख रचना। ए मुरली वालो खाना। कुणसो बंगला? हा, ई बंगला। सेवाभायारो कांई? हा। जगदंबारो कांई? वा, वा, कोनी रे। बजरंगबलीरो कांई? शाबास। पण ई 3.5 हातेरो बंगला। वा। ये बंगला री देख रचना, मुरली वालो कराए। वा, वा। बंगला री दुनिया। ए तारे कन पोवन पाणी रे। बोला, बोला। ए कन भरी छत्तीस राजानी। ओम बळरी ओ मेरी धुनी रे। वडगुंब पदे कर जाना मुरली वाळो करा रे। वा, वा। मुरलीवाळो कना। आहो। आपण नाशिवंत केरे छा, नाही ना? वा, वा, वा। ये ना? हा, नाशिवंत केरे छा। पण ये माई साशिवंत छ। वा, वा। मी असतो सर्वांच्या घटी, पाप पुण्य पाहे दृष्टी. शाबास। याच नरदेही बोलिजे पार्था. वाओ। म सेर अंगी संगी छू, कळाग। वा, वा, वा। मन देखे सारू ज्ञानेरो तिसरो डोळा लागस। लागच, लागच। तिसरो डोळा म्हणजे कुण? ज्ञान खरो जर मळतो विय, हमारा संदीप महाराज के, हमारा जगदीश महाराज के, खरो ज्ञान जर मळतो जर विय, हा वाला। तो खरो ज्ञानेर डोळा छ याडी आणि बाप। बाप। आणि वो याडी आणि बापेरे हाव। चरणेम जे बेटा जातो विय, वा, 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 वा। वोन खरो ज्ञान मळ जाव। हा, वो धन्य वेगो रा। हा। शाबास। कांई नवलिकीर, कांई सर्विसेन येतच, कांई एक घराणे माईर लोक छ कांई। हा, सारी दुनियाम छ रा। हा, सारी दुनियाम छ ढेर। हा, एक एक घरेम तीन तीन छ रा। पण वो ज्ञान कळो कोनीच। हाव नी। कारणहाव।ये बंगला री देख रचना, मुरली वाळो कराए। बाबा। हा, हा। बंगला री देख रचना, मुरली वाळो कराए। ए पूजस्थाने म्हातारे गणपती भेटो। ए लिंगे मा परमा देवा रे। ए नदी कमळे मा विष्णु सूतो आय। बोला, बोला, बोला। ए हरदे मा महादेव स्वामी रे आय। ओ विश्वेरी किदे रचना मुरली वाळोकराले। मुरली वाळो कराले।आहो। गुजस्थाने म्हातारे गणपती भेटो।वा वा।लिंगे मा परमा देवा रे। शाबास रा।नभी कमळे मा विष्णु सूतो। बोल, बोल। हरदे मा महादेव स्वामी रे। वा, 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 वा। ओ विश्वेरी किदे रचना। ए मुरली वाळो खाना रे। ये बंगला री देख रचना। ए मुरली वाळो खाना। जे छो विकार जागे पर रकाड मेले छ। वा, वा, वा। जे ताबेम रकाड मेले छ। शाबास रे। वरत जकोण कांई को। हा वा। हा? असो कार्यक्रम होत। वच रा, वच रा। हा? हा वा। वो याडी बापेन धन्य माना। वा, वा। के जने करतानी जकोण कांई को, असे कार्य सालोसाल घडान लाव रे। असे बेटी बेटान जन्मेन लाव। वा, वा। हा? हाव। अन वो याडी बापेरो संस्कार छ। हा वा। बालबच्चा पर संस्कार पाडेर हिम्मत वेर बात। वा, वा, वा। कनाच? हुनी याडी, फुलसिंग नायक 12 वरस जकोण कांई को बालबच्चा सामू ध्यान दिने। शाबास। हुनी याडी ध्यान दिनी, फुलसिंग बाप ध्यान दिनो। दिनो, दिनो। करतानी बेटा जकोण कांई को देशे माई नाम करगो रा। नाम करन चलो। वा, वा, वा। हा? हाव। याडी 12 वर्षे लगा बेटा सामू ध्यान दिनी। शाबास। बाप जकोण कांई को पावले पर पाऊल मेलतानी बेटारे वा, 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 वा। आंग लार रो। ला, ला। अन जुत जो कोण काई को ये, याडी बाप रे। रे रा। अन करतानीन ई कार्य घडारोछ। घडारोछ। हा? हा। आवडा मोठो कार्य जर घडेर जर विय। ओ शाबास, रछ। तो याडी आणि बापेरो कार्य चालतर। आसरो लागछ। वा, वा। इडा पिंगळारी लगायो दोरा। वा, वा। ए होती आळो चाळो पिदो बिन घोर। बोल बुवा। सतरावी रो छुटो रा पाना मुरली वाळो। मुरली वाळो गाना। ए हिड़ा पिंगळारी लगायो दोर। होती आळो चाळो पिदो बिन घोर। बोला, बोला, बोला। सतरावी रो छुटो रा पाना मुरली वाळो। ए। इडा पिंगळारी, वा, लगायो दोर। दोर। ओती आणो जाणो। वा, वा। किदो बिन घोर। शाबास। 17वीरो छुटर पाना। हा। मुरली वाळो काना। तम हाम केरेछा ई, नाशिवंत देह जाणार सकळ। वा, वा। आयुष्य खातो काळ। सावधान। देह काळाचे। धन कुबेराचे। येथे माणसाचे काय आहे? हा, हा। पच। वा, वा। मनक्यार लार जरूर रछ। रछ, रछ। जना, वा, जगदीश महाराज ई को, हा, क भा याडी बाप मरेर नंतर भलाई काई करो, काई मत करो। वा, वा, वा। पण जीवतेपणामाई आवडा मोठो कार्य, दान जो कररेछ नी कला। वा, वा, आछे छ। शेती मोठो बात। हा, वा, वा। इस्टेट कवडी कमाए भिया। हा, काई काम? सोबत आयेवाळ छेनी, छेनी। एक कवि सुंदर को। वा। तूने जो कमाया है, तूने जो कमाया है, तूने जो कमाया है, दूसरा ही खाएगा। खाली हाथ आया है, खाली हाथ जाएगा। वाह। खाली हाथ आया है, खाली हाथ जाएगा। शाबास। तूने जो कमाया है, दूसरा ही खाएगा। वा, तोन कुण जन्म दिनो? खाली हाथ आया है, हाव। खाली हाथ जाएगा। तोन जन्म कुण दिनो? काई? तोन जन्म कुण दिनो? याडी बाप। हा। जगदीश महाराजेन? याडी बाप। हा, ओर आवाजेम देखनी कतरा मीठास। तार आवाजेम काई हाई भरागो, जंगली डुकर का काई? म हबाल को, याडी आणि बापेर खाये पिये पर जीवन छ, याडीर खाये पर जीवन छ, बापेर पिये पर जीवन छ। अच्छा। बाल बचारो। हा। अब मार बळा म पेटेम वूं जना मारी याडी जादाम जादा खाटो खाती विय। करण मार आवाज आसो निकळछ। खाटो काईच कोनी खादी। हा? पच? काई मत कर। हा? अब तू आतरी पब्लिके माई देख, केमाई न केमाई मनक्या खोट रकाडछ, आतरी पब्लिकेरी नाक देख कतरी तीकी दखाछ, अन तार देख बेन। मार काई मोट छ काई, मांडवार बार जारी छ काई। तार नाक देखनी, जसो काई मंगाळा पटक मेले। कदी न कदी तरी फरक रछ। जसो सोबो असो दे मेलो भगवान, तू मार नाके सामू का धासरो तू? पण आतरी चेपटी कू काई? उरे द पडगो तो मन लिंबे पडती। हा? हा। बाई मारी रे। आतरा आव काळी रस तू। आव काळी कोनी रू। हा? उदे उभ्या तो हेट मुंडी घालन हासरो तार नाके सामू देख देखन। आतरी मोट छ काई मार? काई हासीच बडा भिया। युट्यूबे पर बात जावछ। कोण तरी साथ देणो नी। कोनी बा, हालू बोल मत ओन। तार भाई बी केरोछ। ये, ई काई कामी छ, ढोलक वजा वजान मर जाय। ढोलक वजावछी एकडी, झांझ चालरी मारी एक वडी। या आपणो मंडळच वेगळो छ। करण वर्षारू? हा, वर्षाम आपण देखणू तो ओ वडी स्टेजे साम देख। दिकारोछ देख तू मस्त, बोरो दी, आठ दाडा काढन ले जावो तमार मंडळे पर। करण वर्षारू केरस। देव काशी तीरथे मला बेनी रे, याडी बाबे बिना, याडी बाबे बिना, अंगारो सोबे नी रे। देव काशी तीरथे मला बेनी रे, याडी बाबे बिना, याडी बाबे बिना, अंगारो सोबे नी रे। ए हे हे देव काशी तीरथे मला बेनी रे, याडी बाबे बिना, याडी बाबे बिना, अंगारो सोबे नी रे। देव काशी तीरथे मला बेनी रे, याडी बाबे बिना, याडी बाबे बिना, अंगारो सोबे नी रे। आहो। देव काशी तीरथेम लाबेनी रे। हा, याडी बापे बिना आंगणो सोबेनी रे। याडी बापे बिना आंगणो खलेनी। आंगणो खलेनी। वा, वा। तोन मालम वेरो ये, तार बाप मरगो जना तार बापेर दर्जा काई छ जको। मार बापेर वातज मत काड। ओर भारी उपकार मापर। तो परसन हमे पच काई? काई छ? का? मागाम छोड, याडी बापेन छोडन तू यम चलो आरोछी मागाम। काई वेगो? काई वेगो? तारो तो सत्यानाश विय, ये पूछ म। युट्यूब चालू छ। हाव, चालू छ, खर वात केरो छूं, याडी बापेन छोडन तू मागामेम छी। तार गाम कुणसो? वजरा। वजरा। अन छी कत, वजरान? अरे, याडी आणि बाप। हा। याडी आणि बाप खरे देव छ। हा, देव छ। अब मारकन मारी याडी बाप र। र कोनी। म नानक्यापणे माई जो कोण काई को याडी बापे सारू कुंवारो रो काई दन, याडी बाप मरेर नंतर जो कोण काई को म महागावेन डिगर आयो। हा, मरगी क, मार नाको भगवानेन मालम। काई छी? मोटो छी क नानक्या? नानक्या छूं। नानक्या कन याडी बेटा रेणू। रेणू म्हणजे, अब बचे कोनी जना काई करू म? काई गॅरंटी छ अत? जना प्रेम भियार घर बेटेते। हा। प्रेम भिया केरोतो, याडी आणि बापेर आतरा आसरो आछो रछ कला। रछ, रछ, रछ। म को, भा? ओर सेवा देखनी। ओर सेवा देख। हा, पलंगे पसार मेलो। हा। तार बाप कत बेटो छ? कत? झोपडपट्टी। कारण वो याडी बाप दुबार दुबार मळेवाळ। मळेवाळ छेनी रे। छेनी, छेनी। हा। हा? हा। अन वो याडी बाप जतेताणी जीवते छ। हा, ओतेताणी। ओतेताणी सेवा, हीच भक्ती आवडतो देवा। हाव। संकल्पाविन माया प्रपंचाची। हा, वा। ये प्रपंचे माई रेताणी जो कोण काई को याडी आणि बापेर। हा, ते कार्य करण जावछ। सेवा, हीच भक्ती आवडतो देवा। वा, वा, वा। पण सेवा माई भक्ती छ। छ, छ। अन ऊ सेवा जर करतो जर विय तो ओर आवडा भाग्यवान कोई। छेनी, छेनी। छेनी, छेनी।हा।देव काशी तीर्थे मला बेनी रे,याडी बाबे बिना, याडी बाबे बिना, गळो छोडे दे रे।देव काशी तीर्थे मला बेनी रे,याडी बाबे बिना, याडी बाबे बिना, गळो छोडे दे रे। तार याडी बेती तीर्थानी, तानी, तानी, तानी रे। जनक दवे तो पराणी रे। कुळ दिनो तो नाना पाळे। याडी बाबे विना,याडी बाबे विना, गळो छोडे रे। काशी तीर्थे मला बेनी रे।याडी बाबे विना,वा, वा।याडी बाबे विना, गळो छोडे रे।आहो। संत के म कोणी केरो। वा। तुझी आई होती तान्ही। वा। तेव्हा कोठं होता प्राणी। प्राणी। भेनोई? हाव। कशा भेनोई? हाव। तोन एक वात विचारस। हा, मन कांईच मत विचार। तारी याडी तार नानीर गोदेम र। हाव। तारी याडी तार नानीर गोदेम र, जना तू कत वेत्तो? म ऊपर वेत्तो। ऊपर कत? पतोच कोनी र जना। का कोनी र? कसं बोलत रे? बरोबर केरो। का कोनी कांई? तोनी कांई मालम छ? कांई मालम छ? याडी बापे बिना हानुच करोची वतन। वोन कांई मत क, आंगड्या छ, कानेती बेरो छ बिचारो। से मंडळच बेरो छ। कांईच खामी छेई। मरेन पुरच आपणे मंडळेन। 1 रुपया कोनी वेरेच, किडा पडपडन मरीस। ए। हा। वंदुर आंगा वो जगदीश महाराज बोलो। गप गप पिसा आया। वंदुर डायरी कतराळ की मालम छ कांई? कतरारी जाव, पिसा पिसा मत कर। कांई कांई करेर छ बी, हमेन फुकट आयेची कांई आता? हमेन पिसाई दो मत तम, हा, कांई करेर। पिसा दो मत। मन कांई को मत। पण तोन पिसा कसेन चावच? हा, पिसा सारू जायचो, म एकलो जायचो कांई? हा, आवडा पिसा सारू कोनी आये? आवडा कोचले आरोचीना 1500 सारू। कांई हा हा करन कची? फुकट आयेची तू आत? केदिनो मो भियान। कुणसे भियान को तू? आपणे भियान बलायजेन। आसो कांई? केदिनो कांई? हा, प्रेम भियान ही केदिनो। हा, मग हा। फक्त युट्यूबे परी कार्यक्रम चलो तरी बशी बघो मग मला। चलो जावो, कार्यक्रम चलो जावो, तुई चलो जावो सवार। कसेन? बरोबर जावोची तू, म ले जाऊ तोन बराबर। अरे। मारच गाडी पसारनी जाऊ। एकादी कार्यक्रम बगर पिसार काढे तो कांई वच कांई भिया? हा, काढा नी आज। हा? आज काढान तार मग उडी काढूचू। कांई हा पिसा पिसा कांई करीची बडा। हा, पिसा सारू तो आयेची। पण हम बोलेन जायचा, फुकट आयचा हम। पिसा कोनी लिदे। तमेन तारीख कुण दिनो भिया आत? कांई एको? म विचारलूचू नी, उजर केन को, साची तारीख विचारन आय कोनी करन। हा। म आऊनी पिसा ले। तू आयेस नी? हा। आजीती भजनेन आयेस नी? हा, भजनेन कोनी केरो, पिसा लेन आऊनी म। तो एक कच जना एक आटा। किरण वरसारू। कांई वरसारू कोनी, पूरो मंडळ बेरो छ। जल्दी पियो 1 लिटर, मरो। ई जीवन जको कांई क्षणभंगुर छ। हा, भंगुर। तारी याडी जना तार नानीर गोदेम र। आजी लायच गोदेम। जना तू कत रस? म वेत्तोच कोनी र। का कोनी रस? ए। आर मत। हाव, मारलार का डपोचाई नी आतरा बला। एक मन केन को मत। गोलाकार, निराकार, हा। आकार कोनी र, उकार कोनी र। उकार कोनी र। आकारे माई लायवाळा कुण? याडी बाप। याडी आणि बाप। हा। बस तार याडी बाप तार भाई भेळ र, तार भेळ र। हा, मारज भेळ र। तू कांई? पण आतरा कडापो ये भजनेम लागो कांई केरी। लागो कोनी, मारलार का लागो तू? तारी याडी जकोण मोटेम र। हा। बाप तार माई र। र कोनी, तोनी कांईच मालम छेनी। का? याडी मार भेळज र, मार बापी मार भेळज र। भेन पच तोनच जलम दिने ते कांई वो? कोनी, दोयीनी दिने नी। पच तार माईच का र? मोटो मतलब ई र। हा? मोटो मतलब ई र। युट्यूब पे वात जावच, मळन ठोके मन घरू। कांई घडी घडी विचारू करीची बडा तू। निरा कांई कज्या लगावा आयेची कांई तू? आता तार भाईती चमकीची कांई तू? भाईती चमकणू लागच, आडमुट छ ऊ। हाव कांई? हाचे ठेक्या तिथंच हात। किरण वरसारू केरच। कांई तात्काळ काढीची रे? ही कोण लागेल का? तो मारना घेतो। काची हकीकत एम केरो तू भजन मजा केर वात थी। और भाई। देव काशी तीरथे मला बेनी रे, याडी बाबे बिना। याडी बाबे बिना,बोलणे काय बोलणे काय हो? इकडा पुला जा भजन जाय नी। जाणेन कररो छू, बंद र युट्यूब, कांई घबरा मत। बंद रहो तो जना। कोनी बापू, मारसाम ती मंडळी बी छेनी, मांडवाई छेनी मारसाम। कांईच करेनी। बोल। हा। बोल, बोल, घबरा मत, कांईच करेनी, कट करना कस। टाइम वेगो आपण। देव काशी तीरथे मला बेनी रे, यारी बाबे बिना,यारी बाबे बिना, हगलो चले रे।देव काशी तीरथे मला बेनी रे, यारी बाबे बिना,यारी बाबे बिना, हगलो चले रे। तारो बाप वेतो तोरा बाळा, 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 बाळा रे। कुण कीधो तो तारो संभाळ रे। कुण कीधो तो तारो संभाळ। यारीयारी बाप बिना गाना कले रे। देव काशी तीरथे मला बेनी रे।यारी बाबे बिना, यारी बाबे बिना, गाना कले रे।आहो, ई बात कळी श्रावणेना। हा, मनी कळगी। कसेन? आपणो टाइम वेगो। कते वेगो? तारस मनी देवो। वेगो। मन आता इसारो कळ जावच, तम छो दोई आंकीती भोकणे। हम दोई कानेती बेरे। किरण वरसारू। हा। अबे लगेच बोले। बोले। बोलता बोलता शब्द रा शब्द जर वेगो तो तमारो बेटा केताणी माफी मांगू छू अनि मारे कार्यक्रमेन रजा लू छू। आता विराम देदू छू। जगतगुरु सेवालाल महाराज की जय। ज्वालामुखी जगदंबा देवी की जय।